ʻIa ora na faʻahou tātou i teie poʻipoʻi, i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i roto i teie pū, te rātio o te tiʻaturiraʻa. ʻO tā mātou atoʻa, mai roto atu i teie pū, te rātio, hinaʻaro nei e faʻatae i tō mātou tāpaʻo o te aroha. Ia ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra hoʻi i tā tātou faʻanahoraʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻo tā ʻoutou i mātau i te mau mahana atoʻa, ʻo tā ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo nei i roto hoʻi i teie pū, te rātio o te tiʻaturiraʻa. I rotopū ia tātou i teie poʻipoʻi, tē vai nei tō tātou taeaʻe ʻorometua Fereti, ʻia ora na ʻorometua. ʻIa ora na. Tae noa atu i te ʻorometua ia Hiro, tē ʻāmui faʻahou mai ia, ʻia ora na te ʻorometua Hiro. ʻIa ora na Fredo. Nō reira, nō tātou i roto hoʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻo tā tātou i tuatāpapa mai nei, i roto noa hoʻi tātou i roto i teie hopeʻa o teie tōata, i roto i te matahiti, i roto hoʻi i te tuhaʻa o te parau tā te Atua i roto i te pāpaʻiraʻa a Nehemia, e tae noa atu i te puta Ezera ʻo tā tātou i ʻite mai. I teie hepetoma, ʻua ora mai na tātou i roto hoʻi i te parau tā tātou i tuatāpapa i roto hoʻi i te ono o te haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai na, i ananahi nei, i roto hoʻi i te parau, te taiʻoraʻa i te parau. Nō reira, ʻoutou hoʻi tē faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, ʻoutou tē pārahi ra i roto i te fare o te nūnaʻa, e pae ra i Nutania, e tae noa atu i tō Raʻiātea, tō Tātutu, tō Nuʻuhiva, e rā mai i tō mātou tāpaʻo o te aroha, ia ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra i tā tātou parau nā te Atua, nō roto mai hoʻi i te parau nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻoutou tē pārahi ra, e ora ra i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, mai te peu ē tē vai ra tā ʻoutou mau ʻāfata rātio, ʻaore rā faʻanahoraʻa ʻāfata teata, e tē tiʻa ra ʻoutou nō te faʻaroʻo mai i teie mau parau, mai roto mai hoʻi i teie pū, te rātio o te tiʻaturiraʻa, mātou pāʻātoʻa tē faʻatae atoʻa nei mātou i tō mātou tāpaʻo o te aroha, ʻoutou atoʻa tē pārahi ra i te ʻutuāfare, ʻoutou atoʻa tē faʻaroʻo mai ra mai roto mai hoʻi i tō ʻoutou mau faʻaroʻo, e rā mai i tō mātou tāpaʻo o te aroha, i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻUa ʻite tātou, tā tātou faʻanahoraʻa, i roto hoʻi i te manaʻo tō ʻoutou hinaʻaro ra e faʻatae mai, nō te parau i tō ʻoutou manaʻo, i roto hoʻi i te haʻapiʻiraʻa Tāpati tā tātou e tuatāpapa i teie mahana, e rā mai te niuniu o tē hōroʻahia atu i roto hoʻi i te 49 45 59, e tae noa atu i te 60. E rā mai, tā tātou mau faʻaararaʻa ia tātou i teie poʻipoʻi, e tae noa atu i te parau nō te fāriʻiraʻa, e ʻōmua rā tātou i teie taime, nā roto i te pure o tē faʻataehia atu e te ʻorometua Fereti nō tātou. Nā reira, pure tātou. Tō mātou Atua e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova, tē haʻamaitaʻi atu nei mātou ia ʻoe i teie taime, ʻoe tē hōroʻa mai nei te fānaʻo, nō mātou i roto i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau, e ʻite rahi atu ai ia mātou ia ʻoe. E tauturu ʻoe i mātou pāʻātoʻa, e rātou pāʻātoʻa e faʻaroʻo mai nei, e nā roto i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, i roto roa i te tahi e te tahi, nō te haru mai i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā ʻoe e hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia mātou, e tauturu atu ai mātou i te faʻaʻohipa roa ra i te reira e maitaʻi roa ai, e riro atu ai te reira, hanahana nō tō ʻoe ra iʻoa. Tā mātou ia pure, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai roto i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. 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 Nō reira, nō tātou i ananahi nei, hiʻo mai na tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻoia hoʻi te ono o tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati nō roto hoʻi i te ora, ā, e tū i te roaraʻa o teie tōata hopeʻa, nō reira te parau hoʻi nō niʻa hoʻi i te taiʻoraʻa i te parau. Nō reira, ʻorometua Hiro, nā tātou i haʻamanaʻo atoʻa hoʻi i te parau nō tātou i ananahi nei. E ʻua ʻōpani ʻoe i terā manaʻo hoʻi i roto i te faʻahitiraʻa i te ʻEvaneria a Ietu tā Ioane i pāpaʻi i roto hoʻi i te pene 14 i roto i te ʻīrava 15. I te parau ra tōna taiʻoraʻa, hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Teie nei, nō niʻa ra i te mau manaʻo atoʻa, tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati e parau ra, i roto hoʻi, ʻia hoʻi tātou i roto i te manaʻo o te puta Teuteronomi, e tē haʻapāpū atoʻa mai ra hoʻi, te tahi o te mau manaʻo nō niʻa i te parau haʻaputuputuraʻa. Teie nei rā, e taiʻo ra vau i teie mau ʻīrava, i roto hoʻi i te pene o te Teuteronomi, pene 31. Mai te ʻīrava 9, tae noa atu i te ʻīrava 13. E taiʻo atu vau i tā tātou taiʻoraʻa i te parau nā te Atua i roto hoʻi i te ʻīrava tē hōroʻahia atu nō tātou. Tē nā ʻō ra, ʻua pāpaʻi ʻo Mōte i teie nei ture, e ʻua tuʻu atu ra i te mau tāvana atoʻa o ʻĪteraʻera, te feiā tahuʻa, mau tamariʻi ʻāti Revi. ʻO tē hōpoi te ʻāfata faufaʻa a Iehova, ʻua parau atu ra Mōte ia rātou, e tae i te hopeʻa o te matahiti hitu ra, i te matahiti tuʻuraʻa, i te ʻōroʻa pātia tiʻahapa ra, ʻia tae mai atoʻa ʻo ʻĪteraʻera atoʻa i mua i te aro o te Atua o Iehova, i te vāhi haʻapaʻohia e ana, e taiʻohia e ʻoe i teie nei ture i mua i tō ʻĪteraʻera atoʻa nei, ʻia ʻite rātou. ʻĪrava 12, e haʻaputuputu atoʻa mai i te taʻata atoʻa, e te tāne, te vahine, te tamariʻi, e te taʻata ʻē, i roto i te mau ʻoire ra. Ia ʻite rātou, ia haʻapiʻi, ia mataʻu i tō ʻoutou Atua ra ia Iehova, ia haʻapaʻo, ia rave hoʻi i te mau parau atoʻa o te ture nei. ʻĪrava hopeʻa, ʻīrava 13, ia faʻaroʻo atoʻa hoʻi tā rātou mau tamariʻi, ia ʻore e ʻitea ra, e ia haʻapiʻi, e ia mataʻu hoʻi, ia mataʻu i tō ʻoutou Atua ra ia Iehova, i te mau mahana atoʻa o tō ʻoutou pārahiraʻa i niʻa i te fenua, tā ʻoutou e haere e pārahi i te tahi pae, ʻoia ʻo Ioritana. Teie nei, te ʻorometua Hiro, nō te haʻamanaʻoraʻa, ʻua hiti mai atoʻa te mau manaʻo mai roto mai iā ʻoe, ʻo te ʻohipa i te hiʻoraʻa i roto hoʻi i te pāpaʻiraʻa, e ʻua faʻaarataʻihia ana teie parau, ʻua hōroʻahia mai nō te mea ʻua ʻite mai na tātou, i roto hoʻi i te puta tā tātou i taiʻo mai nei ananahi nei, i roto hoʻi i te puta a Nehemia. Teie nei, i roto paʻi i te manaʻo e faʻatae atu iā ʻoe, te uiraʻa, e aha paʻi te haʻapiʻiraʻa tā teie mau ʻīrava hinaʻaro ra e hōroʻa mai nō tātou, haʻamanaʻoraʻa, te parau nō te haʻaputuputuraʻa i te nūnaʻa o Iteraera i terā ra mahana, e tiʻa atu ē ʻo Etera i mua iā rātou. Māuruuru maitaʻi nō te reira uiraʻa, teie nei ʻua ʻite mai nei tātou inanahi nei, i roto hoʻi ia te faufaʻaraʻa o te parau a te Atua, nō te mea, te reira te tumu parau faufaʻa rahi mau ā, ʻo tā tātou i haʻamata mai i parau inanahi nei, i roto i te parau nō te parau a te Atua. Teie nei, mai tā ʻoe i faʻahiti inanahi nei, i terā ra anotau, parau mau, tē vai nei te Atua, ʻaita rā rātou e ʻite mata nei te Atua. E nā roto i te parau tāna i vaiiho mai, ʻua nehenehe ia rātou ʻia faʻaroʻo i te reo o te Atua, nā roto i te taiʻoraʻa. E ʻua ʻite mai tātou inanahi nei ē, ʻua haʻaputuputu mai, e te vāhi faʻahiahia, tē nā ʻō ra te paʻi ʻīrava e pauroa rātou ʻo tē ʻāmui mai. Terā ia tōna auraʻa, tē vai ra terā manaʻo pūai mau ā, i te hinaʻaroraʻa i te faʻaroʻo i te Atua ʻia paraparau mai iā rātou nā roto hoʻi i tāna ra parau. Teie nei, te ʻohipa ia te tumu parau ia i paraparauhia mai tātou, ʻa parauhia mai tātou inanahi nei, ʻoia hoʻi te parau nō te taiʻoraʻa, e teie nei poʻipoʻi, inanahi nei, ʻua taiʻo e ʻua faʻaroʻo i te parau a te Atua. Teie nei poʻipoʻi te paraparau ra iā tātou te parau nō te taiʻoraʻa, e nō te tātararaʻa i te mea i taiʻohia. Te tumu parau ia ʻo tātou e faʻaroʻo mai i teie nei poʻipoʻi i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa, terā paʻi te tahi mau manaʻo mātāmua roa nō tātou i teie nei poʻipoʻi. Māuruuru te ʻorometua Hiro. ʻOrometua Freddy. I roto paʻi i te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa Tāpati i te poʻipoʻi ʻia hiʻo tātou i roto hoʻi i te pene 8, teie parau i te pāpaʻiraʻahia o te Nehemia. E taiʻo atu vau mai te ʻīrava 1, haere atu ai i te ʻīrava 2. E hiʻo mai tātou e aha paʻi te parau e hōroʻahia mai nei, te parau nō te taiʻoraʻa e faʻaroʻo i te ture. Tē nā ʻō ra, e te taʻata atoʻa, ʻua haʻaputuputu tahi mai ra i roto i te aroā i pihaʻi iho i te ʻūputa pape ra. E ʻua parau atu ra rātou i te pāpaʻi parau iā Etera, e hōpoi mai i te puta ture a Mōte, tā Iehova i parau mai iā Iteraera. ʻĪrava 2. ʻUa hōpoi mai ra te tahuʻa ʻo Etera i te ture i te aro o taua ʻāmuiraʻa atoʻa, te tāne, te vahine, te feiā atoʻa i ʻite i te parau ʻia taiʻo ra, i te mahana 1 e te marama hitu ra. E hiʻo tāmata na tātou, i roto paʻi i teie parau i faʻataehia mai nei, e te parauhia ra e taiʻo, faʻaroʻo i te ture. Teie nei, te uiraʻa, nō te aha paʻi, mai tei taiʻohia mai nei tā tātou hiʻoraʻa, nō te aha paʻi i haʻamanaʻo faʻahou ai i te nūnaʻa i te reira mahana, e taiʻoraʻa i teie parau, e aha, ʻua vai na teie parau i te ʻore i haʻamanaʻo faʻahou ia, e tē tuʻuhia mai nei, nō te mea ʻua ʻite tātou, nō ʻia oti noa mai ra, te parau, te paturaʻa i te hiero, e ʻua nahonaho maitaʻi, e tē ʻite ra tātou, e ʻua ʻōmuahia mai atoʻa teie ʻohipa nō te haʻaputuputuraʻa i te taʻata, e te nūnaʻa, ʻia taiʻohia mai. Teie nei, nō te aha teie haʻamanaʻo faʻahouraʻa i te nūnaʻa? Te hiaʻai, nō roto mai hoʻi te nūnaʻa, e te ʻite, ʻia hinaʻaro rātou ʻia ʻite pāpū i te parau nō te Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa i te mahana ʻāpī. Rue te uiraʻa, te mea e māramarama hia atu ra, e aha te tumu o teie ʻohipa e tupu nei. E te mea i ʻitehia atu ra, e te ʻanaʻanataeraʻa ia te nūnaʻa, ʻia faʻaroʻo faʻahou i tā te Atua parau. E ia au terā ʻīrava tā ʻoe faʻahaʻamanaʻo iho ra, teitei i hoʻi mai tō tātou taeaʻe, te ʻorometua Hiro inanahi nei, i roto i te Ioane pene 14, ʻīrava 15, tē nā ʻō ra mai te peu e hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia i tāʻu parau, ʻaore rā i tāʻu mau ture. E ʻua tē taʻa ra ia tātou i au i teie ʻīrava, te hinaʻaroraʻa te hōʻē taʻata i te Atua e faʻaroʻo atu i tā te Atua parau, e parau mai ra iāna, nō te aha, nō tōna ia here, e? E te here, ʻua ʻite tātou ē, i au atoʻa i tā Ioane e pāpaʻi ra i roto i tāna ʻepisetore, eʻita te taʻata e here atu i te Atua, ʻōna ʻōmua i here atu i te Atua, nō te mea rā, ʻua here mai te Atua iāna, ʻite ʻōna i te maitaʻi o te here, hinaʻaro ʻōna e faʻahoʻi i te reira, nā roto i te faʻaroʻoraʻa i te Atua e parau mai, e te haʻapaʻoraʻa i te reira. Nō reira, te pāpū maitaʻi ra ia tātou ē, te hinaʻaro rahi tō rātou ia rahi Atua, nō tō rātou ia ʻiteraʻa i te maitaʻi, te hāroʻaroʻaraʻa paʻi rātou i te maitaʻi o teie Atua, terā, e faʻaʻitehia ra i roto i tāna parau, e te hinaʻaro ra rātou ia tupu atu ā tō rātou ʻatiraʻa e te Atua i te rahiraʻa, e te ora paʻi ra tātou i roto i te parau nō te haʻamoʻaraʻa, mai tā te Atua hoʻi e parau i te nūnaʻa ʻIteraʻera i terā taime, tātarahia mai e ʻōna mai ʻAifiti mai, ʻia haʻapaʻo ʻoe i terā, e terā, terā, ʻia moʻa ʻoe, mai iāʻu e moʻa nei. Tā te Atua ia faʻanahoraʻa, te ora ora, ʻia riro ia ʻoutou ei feiā taʻa ʻē i te toe o te mau taʻata atoʻa, ʻia riro ʻoutou mai iāʻu atoʻa ra te huru, tō te Atua ia hinaʻaro i tōna hāmaniraʻa mai te taʻata, ia au te huru o te taʻata i tōna, nō te mea i roto i te Isaia 43, ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, ʻua hinaʻaro te Atua, ʻia ʻitehia tōna hanahana, nā roto i te huru o te taʻata, e te oraraʻa o te taʻata. E te reira huru e roaʻa ia i te taʻata, mai te peu ē, e haʻapaʻo te taʻata i tā te Atua e parau mai ra. Haʻamanaʻo tātou inanahi ra, i roto paʻi i te Tenete pene 1, tē nā ʻō ra i te otiraʻa, te haʻapāpūhia ra te Atua, e Atua maitaʻi roa, e te hōroʻa mai ra ʻōna i te faʻanahoraʻa nā te taʻata, ʻia haʻapaʻo te taʻata, e taua faʻanahoraʻa ra, ʻia haere na tātou i roto i te parau o te ture, o te hara, e taʻa mai te, e ture nā te Atua terā faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi te taʻata, ʻua parau mai te Atua, e ʻamu ʻoe i terā, ʻeiaha i terā. Te mea rā e māramarama ia, nā te Atua maitaʻi roa terā e hōroʻa mai ra i terā faʻanahoraʻa, e ʻia peʻe na te taʻata ra, e maitaʻi roa atoʻa ia te taʻata, i roto paʻi i tōna oraraʻa e muri mai. E haʻapāpū ia te reira ē, ā, terā mau ia te huru o te Atua, e Atua maitaʻi roa, ʻia parau na mai ʻōna, ʻia haʻapaʻo na vau, terā ia te huru o te oraraʻa e noaʻa iāʻu e maitaʻi, nō reira, e Atua maitaʻi mau te reira, e hōroʻa te reira i te tiʻaturiraʻa, ʻia rahi atu ā ia tō ʻoe faʻaroʻo maitaʻiraʻa iāna, ʻia paraparau mai ia ʻoe. Nō te mea tonu tō ra ia faʻahaʻamanaʻo, i hea, nō te mea, mea nā roto mai rātou i te faʻanahoraʻa i Papuronia. E feiā roaraʻa matahiti rātou i te oraraʻa te mau peu nō Papuronia. Teie nei, ʻua hoʻi mai rātou, ʻua patu faʻahou te hiero, ʻua patu faʻahou ā teie nei ʻoire. Inanahi tātou parau ē, ʻua hinaʻaro rātou ʻia faʻahoʻihia mai te mau peu i mātauhia rātou i mūtaʻa iho. Terā ia tōna auraʻa, e faʻanahoraʻa terā, e au rātou ʻia rave faʻahou. Pēneiaʻe paha roto i terā roaraʻa matahiti, te oraraʻa rātou roto i te mau peu o Papuronia. Tē vai ra te mau peu o tei uta-atoʻa-hia mai rātou. E nā roto i teie nei taiʻoraʻa, ʻua nehenehe rātou ʻia haʻapāpū ē, tei hea mau rātou i te tiʻaraʻa. Tē vai ra te mau ʻohipa e ʻia faʻatītīʻaifarohia roto i tō rātou nei oraraʻa. Nā roto ia teie nei taiʻoraʻa, e reira rātou e pāpū e ʻite ai, tei hea roa rātou. Tei niʻa rātou i te mea ʻāfaro ʻaore rā, te hiʻo ra rātou roto i te faʻanahoraʻa, roto i te mau faʻaueraʻa nō ʻō roa mai tō tātou Atua ra. ʻOia, māuruuru. Teie nei, e taeaʻe ʻorometua Pereti. E haere mai e tātou nō te mea, 70 matahiti teie nūnaʻa i rāpae. Nō te mea, i roto i te taiʻoraʻa i teie parau, e ʻere atoʻa na mea ʻōhie nō te uʻi ʻāpī. Nō te mea, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e ʻere atoʻa te uʻi ʻāpī e pāpū maitaʻi, e aha atu ā e māramarama i te parau o te reo Hepera, ā? ʻIa ʻite tātou i roto i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō te mea, ʻua mātau rātou i te parau, nō te mea, te reira parau, te reo Aramea, e reo e parauhia mai te reo Peretāne i teie mahana. ʻAti tū te ao tāʻātoʻa, te reira paʻi te reo e haʻaʻohipa ra. Nehenehe parau i Papuronia, te reira atoʻa te reo e haʻaʻohipa ra, taʻa ʻē noa paʻi te reo o teie mau tuhaʻa, mea reo tumu te reira, terā, nā e parau, te reo te reira e parauhia teie, i roto paʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. I te parau ra, te feiā paʻi e tariʻa, nō te mea, e ʻere atoʻa mea ʻōhie nō te feiā ʻāpī, e parau tātou nō te feiā i fānauhia i ʻō i te fenua i rāpae au, nō te faʻaroʻoraʻa, haʻapāpūraʻa paʻi ʻia māramarama rātou i teie parau, nō te mea ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava, e ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, ʻua taiʻo ihora ʻoia i taua parau ra i roto i te aroā, i mua i te ʻūputa pape, mai te poʻipoʻi mai ā e avatea noa atu ra, i mua i te aro o te mau tāne, i te mau vahine atoʻa i ʻitea, e faʻaroʻo pāpū atu ra te tariʻa o te taʻata i taua puta ra. E te tara e tātou, te taiʻoraʻa i te parau mai tāu e faʻahiti ra, e ʻere atoʻa mea ʻōhie nō te tahi pae, i roto paʻi te haʻapāpūraʻa nō te mea, e te parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e ʻere noa i te taiʻo noa i te parau, e tē vai ra terā huriraʻa, haʻamāramaramaraʻa. Nō te mea, e tē vai ra teie fifi, mai roto mai hoʻi i te parau nō te reo. Teie, nehenehe ʻoe hōroʻa riʻi mai i roto paʻi i te reira, nō te mea i roto i te pae hopeʻa, tē nā ʻō ra, faʻaroʻo pāpū atu ra te tariʻa o te taʻata atoʻa i taua puta ra. I roto i te mau tuatāpaparaʻa e hōroʻahia mai ra, tē nā ʻō ra rātou hoʻi tei parahi maoro i Papuronia, e hau roa atu ā te feiā i fānauhia mai i Papuronia, te reo te paraparau-rahi-hia ra i te reira anotau, te Aramea ia, e ʻia hoʻi mai rātou i tō rātou hoa ʻāiʻa, e tei pāpaʻihia i roto i nā ture e pae te amo tei pāpaʻi, mea nā roto i te reo Hepera. E au ē hoʻi, te tahi haʻamāramarama maitaʻi nō te feiā tei mātaro i te reo Aramea. Te tahi manaʻo tāʻu hinaʻaro noa ra e faʻahaʻamanaʻo, ʻaita tātou i haere mai ra i roto i te tau o Ietu, tei roto noa te tau nō Iteraera. ʻO Iteraera, i haere tātou i roto i te Exodo, ʻua piʻihia ʻōna te tamaiti matahiapo a te Atua. Te nūnaʻa ia o te Atua, te nūnaʻa Iteraera, te mau tamariʻi Iteraera. Te reira nūnaʻa, nā vai ʻōna i haʻamatara mai, mai roto atoʻa mai te faʻatītīraʻa? Nā taua Atua noa ra, faʻatītīraʻa mai ʻAifiti mai, e? E ʻua rave te Atua i tāna mau faʻanahoraʻa atoʻa, e ʻua hōroʻa i tāna mau faʻanahoraʻa atoʻa nō te oraraʻa, nā roto ia ia Mōte, nō reira i faʻaʻitehia te parau, te puta ture a Mōte, nā puta ia e pae, mai te Tenete e tae roa atu i te Teuteronome. E ʻua ʻitehia i roto i te mau puta, faʻaʻitehia te parau nō te Atua, e Atua maitaʻi, e te hara ra te taʻata, ʻua ʻitehia ā hoʻi te reira maitaʻi o te Atua, nā roto i te parau fafau, i roto i te Tenete pene 3 ʻīrava 15. E tōna faʻaʻohiparaʻa, tei roto i te parau nō te tūtia tāna i hōroʻa mai. Terā, pauroa ia te mau puta atoʻa, mai tā Ietu ia i roto i te Māteo pene 22, tē anihia atu ra, e aha paʻi te hau i roto i te ture, e? Tē nā ʻō ra ʻōna, e aroha, e hinaʻaro ʻoe i tō Atua ia Iehova, mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō pūai atoʻa, ʻo tahi ia, e? E ʻāpiti, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu, mai tō aroha ia ʻoe iho na. Tē nā ʻō ra Ietu i faʻahopeʻa ra i te reira manaʻo, te ture atoʻa e te mau perofeta, teitei ia nā puʻe ture e piti nei. E te auraʻa ra, te mea tā te ture e haʻapiʻi mai ra ia tātou ʻia taiʻo maitaʻi anaʻehia, te maitaʻi ia o te Atua, e Atua maitaʻi roa. Te auraʻa ra, ʻua haʻariro te Atua ia Iteraera ʻei nūnaʻa nōna, e ʻua hōroʻa mai te Atua i te mau faʻanahoraʻa atoʻa nā Iteraera e paʻi, te auraʻa, e maitaʻi roa ai te nūnaʻa Iteraera. Te faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia ra ia Iteraera, teie paʻi e hoʻi mai nā tītīraʻa, e reva faʻahou ia nā ʻō, hōʻē ā rā faʻanahoraʻa, mea nā roto mai i te tītīraʻa, e terā tā te Atua faʻanahoraʻa nōna, e tāpae atu ʻōna i roto i te fenua Tanaana, e? E teie, mea nā roto mai ra i teie, e? Mea nā roto mai ra paʻi ia Papuronia, e te hinaʻaro ra ia rātou e ʻite faʻahou ai te parau nō terā Atua noa ia, e haʻamau te faʻanahoraʻa i ʻō ra e, tā rātou i ʻite ra, e Atua maitaʻi. ʻOia, māuruuru, māuruuru ʻorometua Pereiti, ʻorometua Hiro. I roto paʻi i te parau te taiʻoraʻa, faʻaroʻo i te ture. E aha paʻi te tītauraʻa a te Atua ia i te taʻata, ʻaita, ia Iteraera nā mua roa, tōna pupu taʻata, nō niʻa hoʻi i teie parau nō teie ture? Nō te mea e hiʻo mai tātou i te manaʻo paʻi tā parau a te Atua i roto hoʻi i te Teuteronome pene 4, e hiʻo mai tātou, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 1: E teie nei, e Iteraera, e faʻaroʻo mai i tāʻu mau haʻapaʻoraʻa, tāʻu mau ture, tāʻu e haʻapiʻi atu ia ʻoutou nei, e rave ai, ʻia ora ʻoutou, e tae noa atu i niʻa iho ʻia noaʻa te fenua, tā te Atua, tā tō ʻoutou Atua ra, tā Iehova, e hōroʻa mai ia ʻoutou. I ʻō nei, tē hōroʻa mai ra teie manaʻo, i roto i teie pāpaʻiraʻa, nō te parau nō te roaʻaraʻa mai i te fenua ʻo tā te Atua i tapu i te mau metua mai ia Aperahama, Isaaka, e i teie nei, tē hoʻi nei rātou i roto i te fenua, e teie, teie parau e faʻataehia mai nei, nō te mea i roto i tā tātou parau, te parau ra, taiʻo, faʻaroʻo i te ture a te Atua. E te tāmatana, ʻa rāua e faʻahoro riʻi mai tātou i te parau, e aha paʻi te parau, teie parau i teie mahana, te oraraʻa teretetiano tā tātou e ʻite nei teie mahana. E hoʻi mai tāua i niʻa noa te ʻīrava nā mua roa. Māuruuru maitaʻi nō teie nei ʻīrava. Teie nei, roto i te mau parau i vaihohia mai, pāpaʻihia. E te hinaʻaro ra teie nei parau ʻia haʻapāpū mai ia tātou i roto i tō tātou tiʻaraʻa, roto i teie nei, te faʻaroʻoraʻa hoʻi ia tātou. Te mau parau, tē vai ra te mau parau o tei fafauhia mai nā tō tātou Atua, nō tātou te taʻata nei. Teie nei, e aha te manaʻo e nehenehe e ʻiriti mai roto i teie nei pene parau tā ʻoe i taiʻo iho, taiʻo mai nei? E hiʻo mai ia tātou i muri mai, nō te mea tōʻu manaʻo, ʻua haere vāhi ʻē roa i tōʻu manaʻo i teie nei taime. Tei niʻa noa ia i te puta a Nehemia i te pene 8, e te ʻīrava 9. Nō te mea vāhi faufaʻa roa tāʻu e ʻite ra i ʻō nei. Te hopeʻa nō te ʻīrava 9, pene 8. Tē nā ʻō ra i tō rātou faʻaroʻoraʻa i teie nei ture, tē nā ʻō ra, ʻoto atu ra rātou, ʻoto atu ra rātou. Tō rātou faʻaroʻoraʻa i teie nei parau, te uiraʻa e nehenehe e ui, e aha paʻi rātou i taʻi, e aha rātou i ʻautā i te faʻaroʻo rātou i teie nei parau? E nehenehe tātou e manaʻo ē, tē vai ra te mau ʻohipa, ʻua rāpaeʻau roa rātou. Te hitihiti roa rātou, ʻaita rātou e haʻapaʻo ra i te hinaʻaro o tō rātou Atua. ʻOia hoʻi te faʻapāpū mai ra te parau a te Atua, terā te mau faʻanahoraʻa, terā te oraraʻa, ʻaita rā rātou i haʻapaʻo i te reira. E tē nā ʻō ra ē, ʻua taʻi, ʻua ʻoto rātou nō te mea tō rātou faʻaroʻoraʻa i te parau a te Atua. Te reira nei, ʻua hoʻi mai i niʻa i te reira manaʻo tō ʻoe roto i teie nei pene parau. Te reira, tē nā hea ra teie nei pene parau tā, roto i te puta. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, Teuteronome pene 4, i roto i te ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra, e teie nei, e ʻĪteraʻera, e faʻaroʻo mai i te mau haʻapaʻoraʻa, e te mau ture tāʻu i haʻapiʻi atu ia ʻoutou nei, e rave, ʻia ora ʻoutou, ʻia tae hoʻi ʻoutou i niʻa iho, ʻia noaʻa te fenua tā Iehova i hōroʻa mai i te mau metua, tō ʻoutou mau metua, tā Iehova atoʻa i hōroʻa mai nō ʻoutou. Māuruuru maitaʻi, e parau fafau teie e hōroʻahia mai nei. Terā tōna auraʻa roto ia tātou, ʻia faʻaroʻo, ʻia taiʻo tātou, ʻia faʻaroʻo tātou, ʻia māramarama tātou i te auraʻa o te parau a te Atua, e haʻamaitaʻiraʻa tō muri mai. Tē faʻahiti ra paʻi ia roto i te Faufaʻa ʻĀpī, Timoteo 2, ʻīrava mātauhia e tātou i te pene 3, ʻīrava 16. Te faufaʻaraʻa, ʻaore rā te maitaʻiraʻa tātou i te taiʻoraʻa i te parau, tē nā ʻō ra paʻi teie nei ʻīrava, Timoteo 2, te pene 3, ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, e mea faʻauruahia mai e te Atua, e mea maitaʻi ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa, ei faʻaʻiteraʻa hapa, ei faʻaʻite mai i te parauʻtiʻa ra, ʻia au roa te taʻata nō te Atua i te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa ra. Tō te Atua ʻōpuaraʻa ʻia pāpaʻi, ʻia vaiiho mai teie nei mau puta, teie nei Pīpīria. E aha tāna fā? E aha te ʻōpuaraʻa tāna hinaʻaro? ʻIa nehenehe i te taʻata ʻia aha, ʻia ora i te hōʻē oraraʻa parauʻtiʻa. Parauʻtiʻa. Hōʻē oraraʻa ʻia tano, ʻia au i te ʻōpuaraʻa tā te Atua i ʻōpua nō te taʻata. ʻAhani ʻaita teie nei puta, ʻahani ʻaita teie nei Pīpīria, e ora noa ia te taʻata, mā te haʻapaʻo noa i tōna hinaʻaro, mā te rave noa i tōna hinaʻaro. Auē rā teie nei parau i vaiihohia mai, nehenehe ia tātou e ora te oraraʻa tā te Atua hinaʻaro, ʻoia hoʻi, terā ia oraraʻa parauʻtiʻa, hapa ʻore, e oraraʻa e au tātou ʻimi te rāveʻa ʻia faʻatupu i te hinaʻaro o tō tātou Atua, i roto i, e parau faʻaara teie nō ʻō mai i te Atua ra, mā te parau ē, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou ʻia ora i te parauʻtiʻa, terā ia te ʻohipa e au ʻia rave, taiʻo tāʻu parau, haʻapaʻo i tāʻu ra parau, i reira ʻoutou e ʻoaʻoa ai i roto i teie nei ao. Māuruuru, māuruuru ʻorometua, ʻīrava nō niʻa i te reira. Mau manaʻo, tautururaʻa hoʻi tāʻu i hōroʻa mai. Māuruuru atu ʻorometua Fereti. Hoʻi noa mai hoʻi rātou i roto, tātou i roto hoʻi i te mau manaʻo tā tātou e hiʻo mai ra. E tāmata na tātou e hiʻo atoʻa te manaʻo atoʻa tā te Atua hinaʻaro e faʻatae hoʻi i tōna mau tamariʻi, nō rātou i terā ra tau, e nō tātou atoʻa i teie mahana i roto ā i te Teuteronome, e hiʻo mai tātou i roto i te pene 6. I roto i te pene 6, mai te ʻīrava 3 e te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra, e faʻaroʻo mai, e ʻĪteraʻera. ʻO Iehova tō tātou Atua, hōʻē Atua, e teie nei, ʻia hinaʻaro atu ʻoe i tō Atua ia Iehova, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō vārua atoʻa, mā tō pūai atoʻa. E te manaʻo teie tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hinaʻaro ra e hōroʻa mai, tei te mau ʻīrava terā, mai tā ʻoe e parau ra ʻāraʻu aʻe i roto i te faʻahitiraʻa i roto i te ʻevaneria a Ietu, i roto i te pene 12, e tē faʻahiti mai ra, i ʻō nei tē faʻahiti faʻahou mai nei, tē hōroʻa mai nei paʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati i te tahi mau faʻaʻiteraʻa, te parau nō niʻa hoʻi i te auraroraʻa. Mai tā te ʻorometua e parau ra, ʻua riro te parau nā te Atua, e parau moʻa te reira, nō te, ʻua faʻauruhia mai te Vārua Maitaʻi, i ʻō nei tē hōroʻa mai nei teie manaʻo, ʻo tē tauturu faʻahou ā, ʻo rātou hoʻi tē faʻaroʻo mai ra, ʻo tātou atoʻa, i roto i te hinaʻaro o te Atua nō niʻa i te parau, te faʻaroʻoraʻa i te ture a te Atua. Faʻaroʻoraʻa i te ture a te Atua, te mea mātāmua roa, ʻia māramaramahia atu i roto i teie parau, ʻo vai teie Atua e parau mai nei, e hinaʻaro atu ai te taʻata e faʻaroʻo i tāna ture. Ē? Te mea, faʻataʻa paʻi e hiʻo na tātou i te tāʻatoʻaraʻa o te Pīpīria, te mea hoʻi i raro roa, te Atua ia ʻo tei faʻahapahia, i roto i tōna huru, i roto i tāna faʻatereraʻa, i roto i te parau o tāna ture. E tē vai noa ra hoʻi te mau taʻata i teie mahana, e nā hapa na. ʻAi, e ʻāfaro roa ra e hiri te reira vāhi i te nāʻōraʻa, e te Atua, ʻia faʻahiti anaʻe paʻi te parau nō te ture, e tano paʻi tātou e faʻaroʻo na, e tē vai ra te tahi manaʻo, ʻaita paʻi e pāturu ra e mea maitaʻi, te ture nā te Atua, tē tano ra ia tātou, huru ē, ʻia nānā i nānāhia, i ʻō noa hoʻi tātou te māramarama, te mātāmua roa tei hōroʻa i te reira manaʻo, te ʻenemi ia. ʻĀreʻa rā te, nō reira, te parau nā te Atua, tē tae ra paʻi tātou i roto i te hōhonuraʻa, tē hinaʻaro ra te parau nā te, nā roto i te mau parau atoʻa i pāpaʻihia, ʻia ʻite atu tātou ē, ʻo vai te Atua, ʻia tae i te hopeʻa roa, ʻo vai tā tātou e māramarama atu ra nō niʻa i teie Atua. Teie nei, tā tātou hoʻi i taiʻo mai ra, nā ʻō ē, e faʻaroʻo mai, e faʻaroʻo mai, e ʻĪteraʻera, e haʻapaʻo maitaʻi ʻia rave, ʻia maitaʻi ʻoe, terā parau, ʻia maitaʻi ʻoe, ʻia rahi roa ʻoe i taua fenua tahe pape noa te ū e te meri, i tā te Atua nō tō mau metua, tā Iehova i parau mai ia ʻoe ra. Nō te aha te Atua e hinaʻaro ai ʻia maitaʻi roa, ʻia faʻaroʻo mai ʻĪteraʻera, tē nā ʻō ra, ʻia maitaʻi roa ʻo ʻoe. Teie nei, i roto i te reira huru, e aha ia tā tātou e māramarama atu ra, tē māramarama ʻoiʻoi noa ra ia tātou, ā, e Atua maitaʻi roa ia teie, teie e parau mai nei ʻōna, e hōroʻa mai nei tāna ture, e ture nō roto mai i terā Atua maitaʻi roa, Te auraʻa ra, tē haʻapāpūhia mai ra iāʻu, nā roto i teie parau, ʻo vai mau teie Atua, e Atua maitaʻi roa, ʻo tē hinaʻaro mai ra iā ʻoe ʻia maitaʻi roa, e tē hōroʻa mai ra i te tahiraʻa, nā ʻoe ʻia peʻe, e maitaʻi roa aʻe, maoti rā, te aha, te faʻaroʻoraʻa atu iāna, te auraroraʻa atu iāna. Teie nei, ʻia taiʻohia mai terā ʻīrava, tā tātou paʻi i taiʻo mai i roto i te ʻīrava 9, e tē uiui ra tātou, tō tātou manaʻo, nō te haʻapaʻo o ʻĪteraʻera, i terā taime i ʻoto ai. I roto i te Roma pene 2 ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, ʻia tātarahapa noa atu te hōʻē taʻata e faʻaʻite ʻōna i te reira, nā roto i tōna ʻoto ra, nō tōna ʻiteraʻa atu i te maitaʻi o te Atua. Terā, nā te maitaʻi o te Atua i faʻaʻite mai te hape, ʻia te ora, nā te māramarama i faʻaʻite mai te maitaʻi paʻi, e nā ʻō ra, te ora, nō ʻō mai i te Atua e taua ora, te māramarama ia, nui te reira. Te auraʻa ra, ʻua ʻite ia rātou i te maitaʻi o te Atua, nā te maitaʻi o te Atua i faʻaʻite i tō rātou hape. E tē vai ra terā parau i roto i te ʻOhipa pene 2, haʻamanaʻo tātou i terā mahana poro ai ʻo Petero, faʻaʻite atu ra ʻo Petero i te parau nō Ietu, tā ʻoutou i manaʻo ʻua tano ʻoutou i faʻatātauro ai iāna, i roto i terā tiʻaturiraʻa mea ʻino Ietu, teie nei ʻua faʻatiʻa mai te Atua iāna. Te auraʻa ra, mea maitaʻi roa ia Ietu, ʻua faʻatiʻa mai te Atua. ʻO vai ia tē nehenehe e ʻaro atu i te Atua i roto i te ʻohipa tāna i rave mai? ʻUa hape ia ʻoutou. Te reira nā ʻō ra, putapū roa aʻera tō rātou ʻāʻau, e nā ʻō atu ra rātou ē, nā hea mātou? Parau mai nei, tātarahapa e pāpetitohia ʻoutou. Nō reira, terā, tē haʻapāpū noa mai ra te mau parau, i roto ia i tā Mōte pāpaʻiraʻa, e nā roto i te ture i hōroʻahia mai e teie Atua, e Atua maitaʻi roa. E nō reira, i muri mai, te ʻīrava, tē nā ʻō mai ra ia, ʻeiaha ʻoutou e tāmau noa i te ʻoto, haere i terā Atua maitaʻi, nō te faʻaʻite mai ra i terā Atua maitaʻi, te reira ia tō ʻoutou ora, maitaʻi atu nei. ʻOia, māuruuru, māuruuru nō te reira mau parau tā ʻoe e faʻatae mai ra e ʻorometua. I roto paʻi e te ʻorometua Hiro. Teie nei, e aha paʻi tā te Atua tītauraʻa i te taʻata, nō te mea, i te faʻahitiraʻa te parau nā te Atua, i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa a Iosua, i roto hoʻi i te pene 1, ʻia hiʻo tātou i roto i te pene 1, mai te ʻīrava 8 i te ʻīrava 9. E ʻōpuaraʻa teie nā te Atua, i te hōʻē te taʻata, e ʻere noa nō ʻĪteraʻera i terā ra tau. E te reira parau, e tē faʻatae atoʻa hia mai ra te reira parau, nō tātou atoʻa i teie mahana. I roto hoʻi i te manaʻo, tā Iosua e parau ra hoʻi i roto i te pene 1 o te ʻīrava 8, e taiʻo i te ʻīrava 8, e tae noa atu i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra, ʻeiaha te puta ture na ʻia taʻa ʻē atu i roto i tō vaha na. ʻIa haʻamanaʻo maitaʻi ʻoe i te reira, i te ruʻi e te ao, ʻia haʻapaʻo hua ʻoe i tei pāpaʻi-atoʻa-hia i roto, i reira e maitaʻi ai tō ʻoe haereʻa, i reira ʻoe e manuia roa ai. ʻĪrava 9, e ʻere au tē faʻaue atu na iā ʻoe? E faʻaetaeta, ʻia itoito, ʻeiaha e mataʻu, ʻeiaha hoʻi e ʻamiʻami, tei pīhaʻi iho atoʻa hoʻi te Atua ʻo Iehova iā ʻoe i te mau haereraʻa atoʻa. Teie nei, i roto paʻi i teie parau, tē hōroʻa mai ra i teie manaʻo tā te Iosua e hōroʻa mai nei iā tātou, nō te mea, i te parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau o te puta ture, terā hoʻi e faʻahiti ra te ʻorometua, mai te puta Tenete, e tae noa atu i te Teuteronomi. Mai te hiti atoʻa mai ra, tē nā ʻō ra, ʻua tae roa atoʻa paʻi i roto i te parau o te puta tā Iosua i pāpaʻi. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie nā hiʻoraʻa? ʻIa nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi, roto i te pene parau tā Timoteo i hōroʻa mai, roto i te Timoteo 2 i te pene 3 ʻīrava 16, tē nā ʻō ra e parau teie mea faʻauruahia mai e te Atua. Terā te auraʻa, te manaʻo o te Atua, i hōroʻa mai i teie mau taʻata ʻo tei pāpaʻi i teie mau parau. ʻIa māramarama maitaʻi tātou roto i te mau puta atoʻa o te Pīpīria, tē faʻahaʻamanaʻohia ra te maitaʻiraʻa nō te hōʻē taʻata, ʻo tei hinaʻaro i te ʻite e aha te hinaʻaro o tō tātou Atua. Roto i teie nei ao, te toparaʻa teie nei ao roto i te hara, nā te hara e faʻataʻa ʻē te taʻata e tōna Atua. Maoti rā te parau a te Atua, nehenehe ia tātou e faʻatūʻati faʻahouhia i tō tātou Atua nā roto i te pure, nā roto i te taiʻoraʻa i tāna ra parau. E ʻaita te Atua hinaʻaro ʻia faʻaea noa tātou roto i teie nei oraraʻa pōuri taʻotaʻo o te hara, roto i teie nei ao, ʻua hinaʻaro rā te Atua e hōroʻa mai tāna ra parau, ʻua riro ia te parau a te Atua ʻei arataʻi iā tātou roto i teie nei ao, e orahia nei e tātou. E ʻua ʻite te Atua mai te peu e haʻamau tātou i tō tātou oraraʻa i niʻa i te Atua, i niʻa i tāna ra parau, eʻita ia tātou e riro roto i te faʻanahoraʻa a te ʻenemi. E mau ia tātou i te mauraʻa pāpū teie nei. Hōʻē o te mau taramo tāʻu i au mai tei roto i te Taramo 19. Mea au ra, e piti noa ʻīrava, mea au ra nāʻu te mau mea i pāpaʻihia roto i teie nei ʻīrava. Tē nā ʻō ra, ʻo te haʻapaʻoraʻa ia Iehova, e mea tiʻa ia, e ʻoaʻoa i te ʻāʻau. Terā ia tā te Atua e parau mai ra, ʻia haʻapaʻo tātou i tāna ra parau, e ʻoaʻoa i te ʻāʻau. Te aʻo a Iehova, e mea māramarama ia, e māramarama i te mata nei. Mai te peu ʻaita tātou e māramarama, ʻia taiʻo tātou, ʻia ʻimi tātou iā Iehova, e māramaramahia tātou. Te mataʻu iā Iehova, e mea viʻiviʻi ʻore ia, e tiʻa ia i te vai-māite-raʻa. Te faʻaauraʻa a Iehova, e parau mau ia, e te mea tiʻa ana. Terā ia tōna auraʻa, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou ʻia ora i te oraraʻa parautiʻa, tei roto ia tātou i te parau a te Atua, i reira tātou e roaʻa ai te oraraʻa parautiʻa. Te auraʻa, e ʻorometua, i roto i te mau faʻahitiraʻa, mea faufaʻa te parau o te ture. A te Atua. Mea faufaʻa roa, mea faufaʻa roa. Nāna i arataʻi nei tō tātou nei oraraʻa i te fenua nei. Hōʻē faʻanahoraʻa, hōʻē tōtaiete, hōʻē tuhaʻa ʻohipa, ʻaita e ture. ʻAita e ʻohipa e mea tere māite ʻōna mai te peu ʻaita e ture. Pauroa te mau faʻanahoraʻa. Nō te aha paʻi, roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻutuāfare ānei, ʻohipa ānei, e faʻatureraʻa ana. E ʻia haere mai tātou i niʻa i tō te Atua hinaʻaro, ʻaita e faʻatureraʻa. ʻAita tātou e ʻite ra tē aha ra tātou e hia, mai te peu tātara tātou i te mau faʻaueraʻa, tātara tātou i te mau ture, ʻua haere pātore noa ia tātou, ʻaita tātou e ʻite tē aha ra tātou e tiʻahia. Teie nei, te uiraʻa paʻi, ʻorometua, ʻua riro ānei te ture mea maitaʻi nō te taʻata i teie mahana, nō te mea tē parau ra hoʻi te taʻata i teie mahana, ʻaita e faufaʻa faʻahou atu tō te ture. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te reira manaʻo, mai tāʻu hōʻē parau ra, e nā te taʻata noa te reira manaʻo. Te mea faufaʻa roa, e rave rahi te mau parau tā te mau taʻata e rave nei. Te mea faufaʻa roa, e aha tā te Atua e parau mai ra i te parau nō te ture. Te ture, e mea maitaʻi te reira nō te rā o te taʻata, e faʻaora te nā ora i teie nei Taramo, e araara tō tātou mata, e ʻite tātou i te mea taro, te reira te mau faʻanahoraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi roto i teie nei Roma i te pene 2, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, e ʻere hoʻi tei faʻaroʻo noa i te ture i te feiā parautiʻa i te aro o te Atua, o tei hara, o tei haʻapaʻo rā i te ture ra, o tē parauhia ia e feiā parautiʻa. E ʻere te taiʻo noa rā i te raʻi, ā, terā te ture a te Atua, ʻaita. Taiʻo tātou, haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Terā tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, ʻua hinaʻaro rānei tātou, nā tātou tā te tahi hoa i te reira e pāhono mai. ʻOia, e ʻorometua Fereti. I roto paʻi i te manaʻo e faʻahiti mai nei ʻorometua, nō te mea e pinepine te taʻata i te taiʻo. Taiʻo, mea tē toe ra i te haʻapaʻo, mea teie nei e hiʻo tātou, e parau hoʻi tātou nō te ʻenemi. Mea nō te aha paʻi terā paruparuraʻa tō te taʻata i teie mahana, ʻia faʻaau tātou i tō te taʻata ʻĪteraʻera i terā rā tau, te ʻonoʻono, te hinaʻaro e faʻaroʻo i teie parau, e hinaʻaro e haʻapaʻo. E aha paʻi te fifi i te hiʻoraʻa, ʻia faʻaau tātou, ʻia hiʻo tātou i te ʻohipa i tupu ra i terā rā tau, ʻaita tō ʻĪteraʻera e maitaʻi roa, mea tē vai ra taime hia, mea i teie paʻi mahana. Te vāhi tē fifi roa ia, te vāhi faʻaʻore-roa-hia atu ra e te taʻata te parau o te huru o te aroha o te Atua i roto i te hiʻoraʻa tā te ture e hōroʻa mai. Te ture, mea maitaʻi roa ʻōna. ʻIa parau anaʻe te hōʻē taʻata e ʻere ʻōna i te mea maitaʻi, te uiraʻa, tei hea tōna fifi? I parau ai ʻōna e ʻere te ture i te mea maitaʻi. Tōna fifi, i roto i tōna ʻite-ʻore-raʻa ʻo vai te Atua terā e hōroʻa mai ra. Te auraʻa, te reira te vāhi e au ʻia tātaʻi-maitaʻi-hia i roto i te oraraʻa o te hōʻē taʻata, ʻia ʻite maitaʻi ʻōna ʻo vai te Atua. Terā ia mau ʻīrava tā tātou i taiʻo mai ra ināuanei, i roto paʻi i te Deuteronomi pene 4 nei, terā rā i te pae hopeʻa, te pae hopeʻa, e roaʻa i te taʻata te mataʻu i te Atua. E roaʻa i te taʻata terā e parauhia ra te faʻaroʻo, te tiʻaturi, e? Nō reira, ʻāreʻa te ture, ʻua riro ʻōna mai te tahi arataʻiraʻa, mea haʻapāpū parau na, mea ture ra, mea pāpū maitaʻi te feruriraʻa i teie nei, e arataʻiraʻa ia terā, e faʻanahoraʻa pāpū ia terā, e hōroʻahia mai ra, mea faʻaʻāfaro, mea haʻamāramarama maitaʻi, terā te faʻanahoraʻa e maitaʻi ai ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa, te taʻata nei, e tuatāpapa ʻo vai terā e parau mai ra i teie parau. Terā ia Atua maitaʻi roa. Te fifi o te taʻata, e te ʻoaʻoa o te taʻata, tei roto noa, tei roto i te Atua, ʻaore tei rāpae i te Atua. E te faʻaotiraʻa tāna e faʻaoti. E rave rahi haʻapurarahia atu ra. ʻAita, tei roto noa i terā, ʻo vai te Atua, nō te mea i raro roa, te reira hoʻi te parau, nā he parau nā, te reira paʻi tei faʻahape te Atua. E tā Ietu arataʻiraʻa, tā te Pīpīria tāʻatoʻa arataʻiraʻa, e arataʻi hoʻi ʻōna ia tātou i roto i terā, ʻo vai te Atua, e ʻo vai ʻo Ietu. ʻUa parau anaʻe te hōʻē taʻata e ʻere i te mea maitaʻi, ʻua ʻite noa tātou i te māramarama, tei hea tōna fifi, e hea ia tātaʻihia tōna ʻatiraʻa ʻōna e te Atua. ʻUa pāpū anaʻe te reira, pāpū atoʻa hoʻi ia ʻōna, mea maitaʻi hoʻi te haʻapaʻo i te ture, nō te mea te ture ra, tē faʻaʻite mai ra ia i te parau nō te parautiʻa. Mai te peu ʻua here ʻoe i te Atua, e aha ia te mea tiʻa ia ʻoe ʻia rave? Mea terā ia tā te Atua e parau mai ra, nā ʻō ia ʻoe. Nō reira, te taʻata faʻaroʻo, ʻōna ia te taʻata mātāmua roa ia haʻapaʻo i te ture, nō te mea, terā ia te mea ʻāfaro tā te Atua e hinaʻaro mai ra nō tō ʻoe oraraʻa. ʻUa taʻa nei tātou. Māuruuru, māuruuru ʻorometua Fereti, nō niʻa i te reira manaʻo. E niuniu tā tātou, e faʻaroʻo mai tātou i te niuniu. ʻIa ora na, ʻia ora na. ʻIa ora na ʻorometua mā. ʻIa ora na. ʻIa ora na. E, ʻia ora na i te mahana ʻāpī. ʻIa ora na. ʻUa ʻoaʻoa te ʻāʻau e tātou te fārereiraʻa, nō niʻa hoʻi te mau uiuiraʻa tā ʻoutou e paraparau nō tō ʻoe oraraʻa, ʻua riro te reira i faʻaitoito atu. E tō turu atu o ʻomo mo tō ʻoutou kasi. Nō niʻa hoʻi terā uiraʻa tā ʻoe e parau ra, ʻaore rā paʻi mea maitaʻi ānei te ture, ā? E hōroʻa noa atu ʻo Tītema hiʻoraʻa, ʻia riro te reira e māramarama noa tātou. ʻUa faʻaʻite ʻē nei atu te puta Tenete i te Tenete, te pene 2, ʻīrava 16 e te 17, e taiʻo atu vau, ā? ʻUa parau mai ra te Atua ra ʻo Iehova i te taʻata, nā ʻō mai ra, e ʻamu noa ʻoe i tō te mau rāʻau atoʻa i te ʻō nei. ʻĀreʻa i tō te rāʻau e ʻite e te maitaʻi e te ʻino, ʻoia te mea tā tātou e parau ra te ture, ʻeiaha ʻoe e ʻamu i te reira. E i te mahana e ʻamu ʻoe i te reira, ʻua tōkerehia e te Atua, e pohe ia ʻoe. Te reira nō paʻi tāʻu uiraʻa, nā tātou paʻi, e nā ʻoutou paʻi e haʻamāramarama atu ā. manaʻo i reira. Te reira nō, māuruuru maitaʻi. Māuruuru. E, māuruuru, māuruuru te reira manaʻo. Māuruuru Tīnita. ʻOia, māuruuru i te niuniuraʻa mai. Mauri ā, ʻorometua Hiro. E, i roto paʻi i te manaʻo, e ʻoto mai rā te manaʻo o te taʻata paʻari, maori rā ia Toromona, ia hiʻo tātou i te manaʻo tō Toromona i roto ai te pene 20, mea, pene 19, i roto ai te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra e faʻaroʻo mai, tē nā ʻō ra i ʻō nei e, i te parau, ia fāriʻi i te aʻo, ia paʻari ʻoe e tae noa atu i te hopeʻa. Teie nei, e hōroʻa mai nei te parau nō niʻa i te parau o te ture. Parau mau roa. E, i niʻa i te pāhonoraʻa paʻi, e roto i te, mai tā ʻoe faʻahiti ra, tē vai ra paʻi te hei mūtaʻa te parau e, ʻaita e faufaʻa faʻahou te ture. Nō te mea, ʻua oti, ʻua pātitihia, ʻaita tōna faufaʻa faʻahou. Teie nei, hoʻi mai tātou roto i te hōʻē mau ʻīrava roto i te Roma i te pene 6. E, ia taiʻo māmā noa hia teie ʻīrava, e manaʻo hoʻi tātou, ā, e paʻi. ʻAita e hoʻi tōna faufaʻa, tē nā ʻō ra paʻi teie ʻīrava roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra, e ʻore hoʻi te ʻino e faʻahepo mai iā ʻoutou, ʻaita ʻoutou i raro aʻe i te ture, tei raro aʻe rā ʻoutou i te aroha. Te aroha. E, ia rave nāhea teie ʻīrava, ia māramarama māmā noa tātou, nā ʻō hoʻi tātou, e paʻi. ʻAita e faufaʻa faʻahou i te ture. Teie nei, i ʻō nei i teie ʻīrava, ia hiʻo mai tātou roto i te parau, e piti faʻanahoraʻa teie, tē vai ra te ture, tē vai ra te aroha. Te aroha. Nā roto i te reo farāni, la grâce. Teie nei te uiraʻa e uihia, e aha paʻi te mea grâce, te aroha, e faʻaʻohipahia ai. Te pāhonoraʻa, te aroha, e faʻaʻohipahia ʻōna nō te mea, ʻua taere te ture i te hōʻē faʻanahoraʻa. ʻAita anaʻe te ture, e ʻite te aroha e ʻitehia. Nō te mea, i vai na te ture, e reira te aroha e faʻaʻohipahia ai. Nō te ʻohipa i ravehia. Rave na tātou hōʻē hiʻoraʻa. Ia tāpeʻahia tātou i te pae purōmu nō te mea, ʻaita tātou e haʻapaʻo i te ture purōmu. Tāpeʻa mai te mūtoʻi iā tātou. E te tāpeʻaraʻa mai te mūtoʻi iā tātou, ʻite te ture iā tātou, ʻei, hoa iti rahi roa teie nō. Nā ʻō mai ra tō tātou hoa, ʻei, ʻa tere, ʻeiaha ʻoe nō te mea ʻua ra. Nō te mea ʻua parau te mūtoʻi iā ʻoe haere, ʻaita e ture faʻahou, tē vai noa ra te ture. Nā vai parau iā ʻoe haere, nā terā e aroha. Nō te mea, e hoa rahi ʻōrua, parau ʻōna, i tōna faʻautuʻa iā ʻoe, parau ra ʻōna iā ʻoe haere. Te ture, tē vai noa ra ʻōna, ʻaita tōna ʻore ra. Te māramarama mai te tātou, te aroha, e tāpae mai nō te mea, tē vai ra te ture. Nō te mea, ʻahani ʻaita te ture, e aha ia te faufaʻa o teie aroha? Auaʻe teie ture, e nehenehe ia tātou e faʻaʻohipa i teie aroha. ʻAita anaʻe teie ture, ʻaita te aroha e faʻaʻohipahia. ʻIa māramarama paʻi tātou i te ʻīrava te parau ra, ʻaita tātou, parau mau, ʻaita te ture e faʻaora iā tātou. Nā vai e faʻaora iā tātou? Te faʻaroʻoraʻa tātou iā Ietu ʻo tei pohe, e ʻua fāriʻi tātou, ʻōna tō tātou Faʻaora. E au iā tātou ʻia māramarama maitaʻi, tei hea te parahiraʻa o te ture. E ʻita te ture e faʻaora iā tātou, e faʻahapa rā te ture iā tātou, ʻia māramarama maitaʻi tātou nā faʻanahoraʻa e piti. E ʻita te ture, nā te aroha o te Atua tātou e faʻaora, e faʻahapa rā te ture iā tātou, mai te peu ʻaita tātou e rave i te hinaʻaro o tō tātou Atua. ʻUa faʻahōhoʻahia atu paʻi te ture mai te hōʻē hiʻo hipa, hiʻo tātou i mua. Teie nei, e aha te ʻohipa tā te hiʻo e faʻaʻite mai iā tātou? Tāna ʻohipa, e faʻaʻite noa mai ʻōna iā tātou ē, ʻua repo tātou, ʻua hapa tātou. ʻEita ʻōna e nehenehe e tāmā iā tātou, nā vai e tāmā iā tātou? Mai te peu ʻua haʻaʻereʻerehia tō tātou hōhoʻa mata, rave tātou i te pape, rave tātou i te tauera, tāmarō i tō tātou hōhoʻa. ʻAita te hiʻo e nehenehe e tāmā. Te parau nō teie ture, ʻaita atoʻa te ture e nehenehe e tāmā i tā tātou mau hara. E faʻaʻite noa mai te ture iā tātou ē, taʻata hara tātou. E au tātou ʻia tāmā, e au tātou ʻia fāriʻi te Metia i roto i tō tātou nei oraraʻa, i reira tātou e mā ai i mua i te aro o tō tātou Atua. Terā paʻi te mau manaʻo mātāmua, nō te mau taʻata o te parau ē, ʻaita faʻahou te ture, nō te mea, te aroha, nā te aroha tātou e faʻaora. Māramarama mai tātou, nā faʻanahoraʻa e piti atoʻa rave nei. ʻOia, māuruuru. E ʻorometua Fereti, i niʻa noa i te manaʻo. Te auraʻa, te parau nō te ture e te aroha. Hōʻē ānei mea te reira, e nehenehe e faʻataʻa ē rāua? ʻEita, nō te mea, te aroha rā, te Atua ia. E te ture, nā vai e hōroʻa mai ra? Nā te Atua ia. Teie nei, tei te māramarama ra, ʻo vai te Atua, e hinaʻaro atu ai i te hōʻē taʻata e haʻapaʻo i tāna ture, tā te Atua e parau mai ra. ʻAita e riro faʻahou ei mea fifi nō te reira taʻata, nō te mea, te māramarama atu ra ʻōna, ʻo vai te Atua, e Atua maitaʻi roa. ʻO Atamu, i te hea taime ʻōna te parau, tō te Atua parauraʻa mai iāna, e ʻamu ʻoe i terā, ʻeiaha i terā? I terā ia taime, faʻariro mai ai te Atua iāna ei taʻata ora, e te hōroʻa mai ra ia te Atua i te faʻanahoraʻa nōna, ʻia parahi noa ʻōna i roto i te reira ora, e ʻia tupu i roto i te reira ora, e ʻia maitaʻi roa atu ai i roto i tōna oraraʻa. Nō reira, mea maitaʻi roa ia tā tātou e parau ra, te taʻata faʻaroʻo, ʻōna ia te taʻata mātāmua roa, nō te mea parau na, e taʻata faʻaroʻo, taʻata faʻaroʻo ia iā Ietu, ʻo tei faʻaʻite mai i te Atua, e Atua maitaʻi roa. Nō reira, te taʻata faʻaroʻo, ʻōna ia te taʻata mātāmua roa, e haʻapaʻo ʻōna i tā te Atua, e parau ʻōna, mea hinaʻarohia, tā Tāvita e parau ra, mea hinaʻarohia nāʻu tā ʻoe ture. ʻĪteraʻela, tē haere ra ʻōna i roto i te fenua tapu, e aha tā te Atua i hōroʻa atu nāna? Te auraʻa ra, e aha ia te parau nō te taʻata faʻaroʻo, e haere tiʻa ra ʻōna i roto i te fenua Tanaana, ʻaore ra, parau tātou i teie mahana, Tanaana pae vārua? E parau ānei tō te ture i roto i tōna oraraʻa? Pāpū maitaʻi ia, mai iā ʻĪteraʻela hoʻi i haere i roto i te fenua Tanaana, te fenua mea tahe pape noa te ū e te meri. Hōʻē ā tātou atoʻa i teie mahana, mea pāpū maitaʻi ia te reira, e tuhaʻa tō te ture i roto i te oraraʻa o te taʻata faʻaroʻo. Teie nei hoʻi, mai tā Pauro hoʻi e parau ra, ʻaita te faʻaroʻo e faʻaʻore, haʻapāpū rā, faʻatiʻa rā, i roto paʻi te Roma pene 3, i roto Roma 1. Tā tātou noa e tāpeʻa noa mai, ʻo vai terā Atua e hōroʻa mai ra i taua ture. ʻIa hiʻo mai tātou i te ʻōmuaraʻa ra, te ʻoreraʻa ʻo Tātane i haʻapaʻo faʻahou i te hinaʻaro o tōna Atua. E ture faʻahou ā, e ture ʻo tei haʻamauhia i roto i te raʻi, ʻaita ʻo Tātane i hinaʻaro ʻia auraro i teie ture, e aha te ʻohipa ʻo tei tupu? Tiʻavaruhia mai nō Tātane e tāna ra mau merahi. Hoʻi mai tātou i roto i te ʻō i Etene, hōʻē ā faʻanahoraʻa. Mea nāhea teie nei au i topa ai i roto i te hara? E ture faʻahou ā ʻo tei ʻōfatihia, te parau ra te Atua, te mau mea atoʻa ʻa ʻamu ʻōrua, terā rā ʻeiaha ʻōrua e tāpeʻa. E ture faʻahou ā, ʻia ʻite tātou te mau vāhi atoʻa i hapa ai, i ʻino ai, e ture ʻo tei ʻōfatihia. E te reira faʻanahoraʻa tae roa mai i teie nei mahana, ʻaita ʻōna i taui roa. ʻIa haʻapaʻo tātou i te hinaʻaro o te Atua, nā roto i te haʻapaʻoraʻa i tāna ture, e maitaʻi hoʻi tātou. Mai teie ʻanotau, haere tātou i te purōmu. Te mau ʻati purōmu faʻaroʻohia ra tātou, e aha te ʻohipa ʻo tei tupu? E ture ʻo tei ʻōfatihia. ʻAhani ʻaita te ture i ʻōfatihia, ʻaita e ū te pereʻoʻo, ʻaita te mau fifi e tupu mai. Te haʻamataraʻa hoʻi, te ʻōfati i te ture, e nā vai te reira ʻohipa i haʻamata mai? Nā Tātane i haʻamata mai. E teie nei mahana, ʻo vai tē rave nei? Te mau taʻata ʻo tē rave nei. ʻUa ʻite i te parau a te Atua, ʻua faʻaroʻo, ʻua taiʻo, ʻaita rā hinaʻaro e haʻapaʻo i te parau a te Atua. ʻAita rā tātou e haʻapaʻo i te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻeiaha ïa tātou e ʻūmere, nō te aha ra ïa mai terā, mai terā. ʻUa ʻite tātou, ʻua pāpaʻihia, te mau taʻata atoʻa ʻo tei ʻōfati i te ture a te Atua, e ʻino hoʻi tō muri mai, e ʻo tātou i teie nei mahana, e aha te mea. Mea au nā tātou e ora noa i roto i terā oraraʻa ʻino, ʻaore rā, hinaʻaro tātou ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua, mā te haʻapaʻoraʻa tātou i tāna ra parau. Tē nā ʻō ra paʻi teie nei tō roto i te puta Tohereta i te pene 12 ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, ʻo te Atua te mataʻu atu. Pēneiaʻe paha tē parau ra te tahi mau tiʻa faʻaroʻo, te tahi mau taʻata e mai terā, mai terā, tē nā ʻō ra teie nei ʻīrava, ʻa mataʻu atu i te Atua, ʻeiaha te taʻata e tuʻu. Haʻapaʻo hoʻi i tāna ra parau, ʻo tā te taʻata atoʻa ïa e ʻati noa. Teie nei e uiui tātou, tei hea roto, e aha te ʻohipa ʻo tāʻu hinaʻaro e rave i teie nei mahana. Faʻaroʻo te parau a te taʻata, ʻaore rā, faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua i roto i tōʻu nei oraraʻa. Mea ʻōhie roa, nā tātou rā e rave i te māʻitiraʻa, ʻaita paʻi tātou e nehenehe e faʻahapa noa aʻe i te tahi, ʻaore rā, faʻahepo noa aʻe i te tahi taʻata e terā te faʻanahoraʻa. ʻUa pāpaʻihia, hinaʻaro tātou e haʻapaʻo, terā ïa te mau haʻamaitaʻiraʻa ʻo tātou e nehenehe e tīaʻi. Mai te peu, ʻaita tātou hinaʻaro e haʻapaʻo, nā tātou hoʻi e ʻimi ra i tō tātou nei mau fifi. Māʻiti tātou i te mea maitaʻi, māʻiti tātou i te mea hinaʻarohia ra e tātou. ʻAita, māuruuru, māuruuru ʻorometua Hiro. Maria, taeaʻe Freddy, vai noa ra tā tātou hora. I roto paʻi i te tiara, nō te aha paʻi teie manaʻo, e parau nei tātou i te ture, e te ʻō toʻo mai nei nō niʻa i teie faʻahitiraʻa tā Ezekiela, i roto hoʻi i te pene 37, te ʻīrava 4, e parau teie nō te nō te feiā, te parau, te mau ivi marō. E parau tohu teie. Teie nei, e tāmata tātou nō te aha paʻi te parau a te Atua, e faʻatae mai nō tātou i te ʻīpipi hau atu ā teie ʻīrava, te haʻamanaʻoraʻa ia tātou e, e mana rahi te parau nā te Atua i roto i te mau mea atoʻa. E tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 4, ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻa tohu i niʻa i teie mau ivi, e nā ʻō atu ra ai ia rātou, e teie nei mau ivi marō, e faʻaora, e faʻaroʻo mai i te parau a Iehova. Teie nei, nā hea paʻi tātou i te taʻata hoʻi mai, e faʻaroʻo mai ra, nō niʻa paʻi i te parau nō te ture, e te vai nei, te parau ra hoʻi i te parau nō te feiā i pohepohe, mea manaʻo te reira. Tē nā ʻō ra mai ʻōna, e ʻaita rātou e faʻaroʻo mai. Teie nei, tē hinaʻaro ra teie parau tohu e faʻatae mai ia tātou i roto i te faʻahitiraʻa a Ezekiela, nō niʻa i teie manaʻo, nō te mau ivi marō. E tē parau ra te parau a te Atua, ʻa tohu. E parau teie nā te Atua, tā tātou i tuatāpapa mai nei, e te ʻoto mai nei paʻi, parau te ture a te Atua i roto i teie fānaʻoraʻa. Haere hoʻi tātou i roto i te Tenete pene 1, ʻite tātou mea nā hea te Atua i te hāmaniraʻa mai te taʻata, e pene 2 ʻīrava 7. E oti, puhi atura ʻōna i te aho ora. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te auraʻa o terā parau e aho ora, tōna ïa vārua, tāna i tuʻu atu i roto i te taʻata, e riro mai te taʻata ei taʻata ora. Teie nei, nō terā taeaʻe tei ʻō mai ra i terā ʻīrava, i rau aʻe nei i roto i Tenete pene 2, ʻīrava 16, ʻīrava 17, ʻua taʻa mai iāna e, terā nau ʻīrava toʻopiti e parau nō te ture, nō te mea te reira tei ʻōfatihia, i haere ana tātou i roto i te parau nō te hara, i roto paʻi i te Ioane 1 pene 3 ʻīrava 4. Teie nei, tē nā hea ra, tē nā ʻō ra, tē ʻimi ra paʻi tātou, nō te aha paʻi ïa te ture i riro ai ei mea faufaʻa. ʻAita tā tātou taui, ʻaita tā tātou pāhonoraʻa e taui, nō te mea, te Fatu tei hōroʻa mai i taua ture ra, terā ïa Atua maitaʻi roa. ʻAita e nā roto mai te hōʻē nā ora, e nā roto mai te hōʻē piha, haere mai te mea, ʻoe haere mai te mea maitaʻi ā, nō ʻō mai te Atua ra. Teie nei, tē nā ʻō ra, e ʻamu noa ʻoe i tō te mau māʻa o te ʻō, ʻāreʻa rā i tō te rāʻau e ʻite ʻoe i te maitaʻi e te ʻino, ʻeiaha, ʻeiaha ʻoe e ʻamu. E ʻaita te Atua e faʻaea noa i reira, ʻua haʻamāramarama te Atua i tōna manaʻo i parau ai ʻōna, ʻeiaha ʻoe e ʻamu. ʻEiaha ʻoe e ʻamu nō te mea ʻia ʻamu noa atu ʻoe, i te mahana noa atu ʻoe e ʻamu ai, e pohe ʻoe. Te auraʻa ra tē taʻa maitaʻi ra ia tātou, teie Atua, ʻaita ʻōna e hinaʻaro mai ra ia ʻoe, ʻia haʻapaʻo anaʻe ʻoe i tā ʻoe parau, nō te aha, ʻia ora noa ʻoe, te auraʻa, tē māramarama ra ia tātou, e Atua maitaʻi roa ïa teie Atua, te reira te mea e au maitaʻi, nō te mea i te haereraʻa mai te ʻenemi e faʻahapa. Tē nā ʻō mai ra, ʻua parau mau hoʻi te Atua e ʻeiaha, tē taʻa ra paʻi tātou, te Atua te reira faʻatorohia ra, ʻeita, ʻeita ʻōrua e pohe, tē taʻa ra ïa, te auraʻa ra, te Atua, e Atua haʻavare ïa, tē taʻa maitaʻi ra paʻi ia tātou ā, terā paʻi te mea paʻi faʻatopa i te taʻata i roto i te fifi ā, terā ïa te ʻenemi, ʻaita ʻōna e hinaʻaro i te Atua, hinaʻaro ʻōna e haʻavare i te taʻata e Atua ʻino, e Atua maitaʻi, tē ʻō nei tātou i tāna, tā te Atua parau, ʻaita, i roto i tāna mau faʻaueraʻa atoʻa. Te mea tā tātou e māramarama maitaʻi atu ra, e Atua maitaʻi roa, e hōroʻa mai ʻōna i tāna ture, nō te mea ʻaita ʻōna e hinaʻaro ia tātou ʻia pohe, hinaʻaro ʻōna ia tātou e ʻoaʻoa noa, te auraʻa ra, e ʻōpuaraʻa maitaʻi roa ïa tōna nō te taʻata i te hāmaniraʻa mai ʻōna i te taʻata, e te taʻata e tiʻaturi atu, e maitaʻi roa ʻōna, e te reira maitaʻi, terā ïa i te taime a Ietu nā ʻō e ʻua oti. E aha, faʻatiʻahia mai ʻōna i niʻa, ʻua haʻapārahi-roa-hia ʻōna i te rima ʻatau, e tē parau mai ra ʻōna i roto i te Apotarupo pene 3 ʻīrava 21 ānei. Terā rā, tē roaʻa iāna te rē, haʻapārahi au iāna i niʻa i tōʻu terōno, mai tei roaʻa iāʻu te rē, e tē pārahi nei au e taʻu Metua i niʻa i tōna terōno. Terā te tahi vāhi e tāpeʻa mai, tē nā ʻō mai ra te Atua, ʻeiaha ʻoe e ʻamu i terā rāʻau e ʻite ʻoe i te maitaʻi e te ʻino. Te auraʻa ra, ʻeiaha te ʻānoʻi, ʻeiaha e haere ʻoe i te Atua ra, e haere ʻoe ia, ʻaita ia te reira e ʻāfaro ra, ʻaita ia te Atua e hinaʻaro ra. Te auraʻa ra, nō te Atua noa ʻoe, e mai te peu, nō te Atua noa ʻoe, i te hea taime ʻoe e hinaʻaro ai, nō te Atua noa ʻoe, terā ia pāpū mai te reira. Te Atua, e Atua maitaʻi roa, ʻaita e ʻānoʻiraʻa i roto iāna, ʻaita ʻōna e hinaʻaro mai ra ia. ʻOia, māuruuru, māuruuru ʻorometua, nō te mea tē piri atu ra tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou paraparauraʻa i te poʻipoʻi. Nō reira ʻorometua, tē vai nei te manaʻo i niʻa hoʻi i te parau tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, tā tātou i tuatāpapa mai. Manaʻo mai, mai te ʻoe e faʻahaʻamanaʻohia i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa Tāpati nō teie nei mahana. Te parau hoʻi nō te ʻimiraʻa tātou i te parau a te Atua, ʻoia hoʻi te taiʻoraʻa tātou, i te māramaramaraʻa tātou, i te faʻaʻohiparaʻa te reira. Nō te mea, te piti pene ra, te mau taʻata mea au roa nā te taʻata e faʻaroʻo i te parau. ʻAita, ʻua faʻaroʻo, ʻua parau paʻi ʻo mea mai terā, mai terā, ʻua parau mea mai terā, mai terā. Mea faufaʻa roa ia tātou, ʻia ʻimi, ʻia taiʻo hoʻi, nā tātou hoʻi e taiʻo, nā tātou hoʻi e ʻite, e aha mau tā te Fatu e hinaʻaro ra ʻia faʻaʻite mai ia tātou. I te mea tātou nei e ora, nō te mea ʻua faʻaroʻo mai tātou i te parau e aha mai. ʻUa faʻaroʻo mai ʻo te rātio, ʻua faʻaroʻo mai terā te parauhia, parauhia. E taiʻo atoʻa rā tātou, e aha mau ā tā te Atua e hinaʻaro. Nō te mea, tē hinaʻaro paʻi roto i tā ʻīrava i taiʻohia mātāmua mai i te ʻōmuaraʻa i teie faʻanahoraʻa tāna. Te mau parau atoʻa mea faʻauruahia mai. Terā e tōna auraʻa, taiʻo anaʻe tātou, e ani tātou i te Atua, ʻia tauturu ia tātou, ʻia māramarama i tōna hinaʻaro. Te reira mea faufaʻa roa, nō te mea, mai te peu e taiʻo noa tātou, ʻaita te Vārua Maitaʻi e tūraʻi ia tātou ʻia māramarama, e taiʻo tātou, ʻaita tātou e māramarama, ʻaore rā te parau tātou, e aha te auraʻa teie nei mau mea. E au ra tātou ʻia ʻimi te Atua, ʻia ani te Atua, ʻia tauturu mai ʻia māramarama tātou. Te vāhi faufaʻa roa rā roto i teie nei, roto i tāna ra parau. Mai te peu, ʻua hinaʻaro hoʻi tātou i ʻimi i te Atua roto i tāna ra parau. E ani tātou iāna ʻia tauturu mai, e ʻite te hōʻē taʻata e nehenehe e taiʻo noa i te parau a te Atua ē, ʻaita tōna oraraʻa e taui. Hōʻē taʻata tē ʻimi i te Atua, ʻua māramarama nō te hinaʻaro o te Atua, e taui hoʻi tōna oraraʻa. Te taui, e aha te tauiraʻa? Tauiraʻa i roto i te maitaʻi, tauiraʻa ʻia riro mai ei tamariʻi mau nōna. Terā te faʻanahoraʻa. Parau a te Atua, e parau ora te reira. E ʻere paʻi hōʻē, e puta noa, e ʻapi noa, e ʻaita. Tē vai ra te mana o te Atua i roto i te reira. E nā tātou, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou e faʻatupu i te reira, e nehenehe te Atua e faʻatupu i te reira. E au ra tātou ʻia fāriʻi te parau a te Atua, e parau ora, e parau mana tō roto, ʻia paraparau, ʻia taiʻo tātou te parau a te Atua, mai te mea ra tē paraparau mai ra te Atua ia tātou. Terā te mea faufaʻa roa ʻia tāpeʻa mai tātou i teie mahana. ʻOia, māuruuru, māuruuru, ʻorometua Hiro, tae noa atu i ʻorometua Fereti, nō niʻa hoʻi i teie tuatāpaparaʻa tā tātou i te poʻipoʻi, nō niʻa hoʻi i te taiʻoraʻa e faʻaroʻo i te ture. Rā mau nō te poto o te taime, ʻaita te manaʻo e oti ra nō niʻa hoʻi i te parau o te ture a te Atua. Teie nei, ʻua ʻite ra tātou nō te mea e oti ā tā tātou faʻanahoraʻa, tē vai ra te hora i hōroʻahia mai. E te poroʻi ra nō ʻoutou hoʻi e faʻaroʻo mai ra, ʻoutou hoʻi tē ʻanaʻanatae ra e tuatāpapa i te parau nā te Atua. Nō reira, tāmau noa mai ā. Teie nei, mai tā tātou ʻorometua e parau ra i ʻāraʻi iho nei, ʻorometua Hiro, e ʻere noa i te taiʻo-noa-raʻa. E ʻere atoʻa i te faʻaroʻo-noa-raʻa. Terā rā ʻia faʻatupu ra i te hinaʻaro, nō reira ʻia ora i niʻa i te parau tā te Atua e hinaʻaro ra e parau mai nō tātou. Nō reira i te poʻipoʻi, e haʻamāuruuru au i nā tāvini o te Atua, haʻamāuruuru atoʻa i te Atua, tē hōroʻa mai i te fānaʻo ia nō tātou, nō te mea e nā tāvini teie, e nō tātou e hau atu ā nō te arataʻiraʻa i te manaʻo o te parau nā te Atua. E nō reira, e faʻaoti ra tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, ananahi fārerei faʻahou tātou ʻia tiʻa i tō tātou Fatu, ʻia ʻāmui faʻahou mai tātou. E ʻōpani ra tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, nā roto hoʻi i te pure o tē faʻaotihia atu e au iho nei. Nō reira, e tō mātou Metua i te raʻi, ʻo Iehova, māuruuru i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, te arataʻiraʻa i tō ʻoe nā tāvini, e tae noa atu i te mau manaʻo, te faʻarataʻiraʻa hoʻi ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite tō ʻoe hinaʻaro i te parau nō tā ʻoe ture. ʻUa riro tā ʻoe ture atoʻa mai te rāʻau tāmāhanahana e tauturu ra ia mātou. Nō reira, tauturu mai ʻia faʻaʻohipa mātou i teie parau tā ʻoe, nō te mea e arataʻi ia mātou i te ora i roto iā Iesu Mesia. Muri e haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa, ʻo tā mātou e vaiiho nei, mā te haʻamaitaʻi ia rātou tē faʻaroʻo mai ra i roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene.